Hashu faikin kat kis kino naya arqu aaf kis mangu saadut kuba arqu aaf kis yaqa naya arqu aaf kis mangu saata fot mangu karante na tamrat bayat kis karante akngan banate nun iskuqa na karante akurite. Kafi gar duqa kaddu edubata Wilid gexu kuba kiyasamo ba dirijita tasu amte isdiyan kuba so xusa bateno. Yes edubata diyan kuba diyan kwa cuba shkishi. Dizi gexu kuba arqu yaf kiskin Duana Mokonen Yarzi. Yes santa Dizu edusa diyan kuba us akurabaka. Yes Kafi Naayika xaara edubata yete dantsuso amabakisteno. Dantsi matta kaibana shifuko tatsuso us amaba goliqa. Xuusu yabdo dushi qaccinteno gexuka yesati tabaka xusaba yaabi turusa isai sikubaso. Qaccin akurska qwaya yaabkiso nas taba saido duskisa. Xuusu ika ushkus usngo gexuko mahabakisteno. Naakis turu Itoophiya qa zetam zetam ka uche sakin edu iskibaso xus tabai sakurabaka shifuka naakis turuqa yegabaka kayuqn Itoophiya arqu yabkis. Gadduxa tamuka kaddu edubata is boz kuboso xus taba isakurabano mahabakisteno. Ke Kafi gardu gomaxara dantsuso kaddu edubata is diyan kubaso mahabakis. Yes kaddu eduso xuusu goliqa is potsin kubaso xus tukiyo gexuko mahabakisteno. Yesati tabaka Wilid Itoophiya gexaba kiyas akuraba dirijita so yes Naayika Kaf xaara Kafika harqu yabkis edusa genchu amte isdiyan kubaso naakisishi qanu kayo. Dizi edubata ye santa diyahabos Duana Mokonen Yarzi Kafi gardu Buanga kolleej ka xahaikinsa qwaya xuusu atsin kite ush akngabano mahabakisteno. Yes ushkus atsaba goliqa kaddu arqu yabkis edusa diyan kuboskiso. Shishkin xuususa ushkus komte gabano mahamte. Duana Mokonen Yarziyo yes tatu ush sisabaye hana yegan besh dante genchuko diyan bana kisteno gexuko kozzaba kisteno. Baraka atxun butsukuboskiso umbata badda noogusa ushkus wonxaqiyan besho titukubaka cuso aiduxis aman besho manguxa bateno. Xwaama goliqa baca baskiso shunux shunux ushkus ka cumixamba ushkus baruxan besho Naayi naaso akuraba aibab Duana Haftamo Mangasho kozza bateno. Pitu mangusa indiyan ka cuba balacho zallaq itkish defsan bateno. Shengu nooguskis gaba kumbaska ushkus deta qiyambeshi. Umuskis kumbaska wonto kuba nooguskis kiza. Naaku kumbaska wonto kuba naaku skiso kiza. Yeska atusinte kisishi itsaskin ba wosu kiza gata. Do shishkutano bergi bergi ka bara ge gata wo. Gaba ka shishku noogu kiza bateno shishko kiba noogu shengu noogu kiza bateno. Aqa gabak kiste gagata otun purambesh itte gagata. Birana fadinte itis atsamba. Otun purinte iti komtete is puramba kuragato. Birana fadinte bira basqa porjita naako kizambateno. Yes porjita naakana kis kyamagato. Ha yihayin birahin porjita teno komtene ge moqonit komtete kiyaska ikish astamba kiyas ikish isno mahngte kiyasi abiskis polisa ya abiskisho. Tsattabata diyahin ish diyahin basho shishkoteno. Ke yes ka iret gambaka yes naako bata kizabateno. Aqa uqu uspura gata uqun uskunte titinte ikish puramba uqu baska shengu noogu amxa ke besh aqa barbara kis umam besh barbara basqa badda badda ne luna barbara ka amte qixinte komete kispuro ke besh kitinte barbara na kispura besh teno mahamba. Aqo neru tu sura gata neru basqa badda badda noogu ibu no am kizaba yaab kizaba teno. Aqa suuqa kapurta kizaba ajjage xaba noogu no komete wonte yes kapurta kizaba golio kizaba teno. Woka beca ba yab iskiza gatoche gatsu gatsu zitu bara wuqa bakin we zitu cho amana atna bakite gatsu gatsu gexinteno ushkush beca ba yab kadante ushkush shunuxam besh itmamba tatsu kin batenta. Yeso shishkuteno beca ba yaabi etos toso akurus baabso akurus banso akurus turu yaabso akurus yes ka beca ba yaab iske zagata nahamba noogu yiret gambaka Yer dodu Yesus Kristos yete yaab ka Yer ka sunus xambesh yarmim sheshinte ekis kis damba axaxana xuso kibakasteno yes shi oyne gamte ebabna mara occabateno. Yeso itiyesh ish gambaka yaabina sus gamteteno. Kiyas Yesus Kiristos maara is occaba. Yes naakis kittina yaabiskis naakis yiriyeet gambaka maara occinte qayite yeete, baarana dante naakis baaran besh. Etsa ikish baara gato, yes naakis xooma ba xooma, yeeru wotnoki, yeerish wotnoki bateno. Yeerish ish wotnan ba yiriyeet gambaka maara occinte, wuutinte, yetoshebe, yetna baddal manateno. Nchi, maara amne gemte yeete, toosuna maara occinte qayite, tooshina teete maara occinte qayite yeete teno. Baarana akis baaram ba. Do baara yegaba ka xuusu doduskis, baarana tusanyna padusa bana tagaqiyan bana naakisteno getin ka shishta ushkusan kuba noguskiso kiza. Yes ka atostin haqabaxa getin teno do kiyas, yats gin suna atinte xuusu dihanskis bata shishtin deefu isee gambeshi. Is diyan kiba, irkin kiba noguskiso kiza. Yes diyato kiba noguskis bata shengu noguskis xuusu doduskis diyafa isee te gambeshi. Xuusu doduskis iyabish, itsas namba nogu kiza gata. Xuusu bata kiza ba xuusu doduskis. Tusany qena niskinte, naakisinte ges gambaka, astamba fatana kiza baton, yish fatana bata, ndodo wuta gamte, baabo, baayo, ikish yefoki yabesh, artu, xuus bata kiza ba xuus dodusna, baarani kakatak, baara keza ba, kaddo inqaka teente gemte, ikish doduskisana xuus bata, ikish postan besho, wosu naakisin sanse kiza ba naakisteno. Naayi arqu afkis yisinqa akurka ushkuska ushkus etuxan beshi. Haqas naasushi kaashu akurise akurte kalbute is tegan besho. Naayi arqu afkis turu baabsab akura ba duwana mallerash damus bongiyo tatsaba kisteno. Yes bata intos diyanka cubas intos taajeto kabbad fiitu mangusa itkish defsan bateno aydute insana. Naayi tur baab siyab kiz diyaf nte gabaka, bacabana, bacute shunus nkuba kisteno gen kuba quatsa giza. Bacaba yaabna bacute, shkush shunus nkuba ke baara gabakin tusakin qesamte, tam kubakin qesamte, zigex arqu akina nsis nkuba nogus kis kiza, eke shunus quatsa siri michambe. Yeratis. Iti, iti, nak naayi quatsa kabatak, quappa kabatak. Quatsa kabatak. Nas tabaq, mbo tabaq. Naayira, isi yara qiyam, is metsu. Tusi isa, tusi isa padinte, gawachi gebzina, gebzinte, tusi isa kamete. Swakana, burdana, mte, waga, waga. Haye zo xoku te sakaka burdaka. Yes tus mez. Is dodun ka, is dodo ka amte. Tusi isa kesinte padno bama. Woboki moki. Ke yes ta bejite, babo ko bejite. Mezo ko bejite. Kibama. Tonguma nyam, atsin qamte baaro defo. Shago bod fot kiso gamte. Naayi baab siyama qolinte. Ekayi ba kayi shwa ba gugut. Qaba shwa ba gugut. Wogun ba shwa ba gugut. Win tatish kis gizak tat kish shwa ba gugut. Quam qolinte, komete, tusayi tangu ma nyamte. Komete, shunisinte. Numa tsamba so numa, ot numa pota, ot numa. Saka numa pota, saka. Yes, michamba ma, emetsuna, taggana, taggusinte. Shunuso baama, baarabaar toki, ambulanska. Kooba ka baarabaar toki, boyilikin baarabaar toki. As mica qoxu tagi zaqata. Baara side bagat. Naayi baab siya, bata ashtin. Naayi baab ite mulla kaba, ite shishki siya. Ite tatke shishke siyab, ite wogin qa shishke siyab. Kayak baabe, nkayi baara, nak got kayi shwa gude, baara baar ku ba, tusayi tanku banya baarute. Shishke yebza, ishkinte. Emet ko, ankaka, ntus baq, ankaka, kumte. Kubm kala, aqabash as, is qabas. Burdaska, gebzuska, gawachi gebz baqasa. Hayi gebs kayi. Yesa konte te, quama so komte bos. Quama konte bos baka, qabas. Kumte, kubm kala, kumte satsin baka. Tosis, oshkus gata, oshkus as. Ke yes teki, teki, teki. Tus mberge, tus mbuta seega baas. Kwaya burda gebz seesa. Gawachi gebz seesa, kumo kite. Hayi gebz obtoki. Yes tekna nak, waga baara michamba. Buhu geti kuba, buhu geti kuba, gawachi batekna, gawachi gebz tekna, buhu getin gatsu seti kuba. Gawachi gebz seesa, tus merge seesa wobo ba, bog nak nkayi, yesa kumo ba, yesa kumo gat nak, buhu getin, gawachi gebz tekna. Gannaka, haqas baara saska, yesa kumo ba kumte, e kumba sa yalmte, e tosh atsinte, kwaya tus mberge gaba dodus, ilqis yaskis, Yeesa kumte, burdaska dantsate kumte, ankaske gabasa, qwaya ankaske gabasa, kumte is edukwa, Yeesa dek nak nqwatsa. Anka ka yan gis, qwaya gab tus bergi, tus buta ke gab, qwaya kumte, satsinte Yees shishte tekna. Tanto, tamba, ha gebzo, wo tamba. Kumte, satsinte Yees tek, nak, magga kotet keba. Nqwatsa. Gebzu, gebzu, gaachi gebzuka. Gaachi gebzuka. Shotka gat. Buuka. Buuka waga micha gan shotka, uchote. Buuka motashku, kash, motashku, wagas michamba ma. Nakas magasiya ma mezo eshkut. Naikin. Naikin, qwatsan qwappaka kotutin. Enas taba, is pota ba kadante, tat ke gizgizate, pota ba kadante, dumat kayete, pota ba kadante. Kaitu suba. None getn ka, moye getn ka, abo getn ka. Tus bergin, tus butasa eshkut wa geb zobto ke nak tus bak. Tus berg eshk, tus butasa eshkut tetek na. Buhu gebz getn. Buhu waga getn. Yeesa kumba, Yeesa waba, shongu longoki. Shongu bazoki. Yeesi, buhu get, Yeesa mbayab. Buhu shonata soki. Es buhu bo gebsa. Tus bergisa. Woshin tus butasa kurte. Wo beskis waga yab tekna. Shub no, pain no, dag yarbin ka yab ko. Yarbin ka bot ko be, tus mets getn, Yees waga gebz getn, waga getn, nak, burdaka, ankaka, Yees tus mber zega bash, wo, Yees tek, nqwatsa, kai tus ba qwatsa, naik, tus mbaka, mbota baka, kai tus ba, waga, buhu gebz getn, Yees tek na, gauchi gebz tek na, tus mbaka. Ya, yeratis wogis taba, Kafi yabarqus kise, radio naka, televizhin na adit kuba yabarqus kise, aqo nak, malarasha damuz Bongi qa aiduski, do ikiski ba, kete, n programan adit kuba yakso, soka da mab kisman ba, tatsu qaite shishkin, tatsu no yakin kuba kiste no gen kuba, tatsu nchikin, Yeesi sitna qwatsa saqa ba ikin qecho, ikiska irimi chamba kudu kaskiza gen kuba no sansuna, ikisho yamba na kiste no, aqa ke, ke kachinte msa, msun kuba, yabte no nai. Gaidu ba kis qata, gaidu ba na eshkin komete, shokkunte, eshokun ba qaite atsinte, kachinte, msun kuba, yabarqu sakura ba tustuki, e ke eska atusinte itma amba tatu kis qata. Gaidu, gaida ba ma, as mja ba gaido ka ba ma eshkinte. Shokkunte, e kaish, na kai ka ba yartek, bara ka ba naktek, ngatsu amar bar yenteske, qwaya, is kai getin, is qwalla getin, is qwamba getin, kibetek. Nak asta got. Kwamba getin, gwambar ko kis betek. Is babish, e babish gemte, tasu gemte, shobu shokun ga, jung shokun ba, adang shokun kas gai. Nak gansu shokun ka, zego shokun ka, e babish gemte, nakush gemte, turish gemte, e turish gemte, hajud babi. Kwabma kurus. Qaba kurus, bara kurus, eshokna gata, az gemte, eshk to komete, darmte, kachinte, foskinte, usa kurus, hida kurus, heba makotnete, has konte, ederish msine gemte, yesin kaikot, mbara kot, eke kwaka kachinte, konte, ederish msine gemte, yesa to msinte, ederish atsoba, emesh atsoba, moke batakna, kwab ma kochotnis, kaikin kochotnis, barak kochotnis, e qamush kibash gaidi abish konte atsine gemte, eko amaka kapnte kap kas atsin genten tus me. E bulla shoknte nak nai, bulla shokn kwab ma shokn kuso, e do na amsit moki, na kai shokn kuso, e do duka dan moki. Qwaya gaidi kuma konte fatsinte konte duka wosinte. Kapnte, shwabaka, wuli kaka, injuka, shwabaka, kafusinte, is do duk mbot kwaka, gaidi abish atsinte, kisi, kiba, injuka, kata, shwabako, meneka, shwaba, butsin komet, anchi, butsin komet. Yes ko, yes konte, qaidat konte no, kodi konte, yes te gaidi koka betek na, gerasi yab ke betek na, konte na ke, edo duka, eke ba, eme to duka, konte, te ashkuna, chatsinte, ise gambam dakkama, konte, te atsinte, sun ke betn yab. Yes tekin qwatsa, kin qwappe, yes tek nai, pota ba kotutun, pota ba akin, en shokte, e bulla moke nai. Kaikin ka shokte, e bulla moke. Kwabma ka, e barish, e babish ka shokte, e bulla moke, e mezu ka dan teksum. Motash kan kut. Motash kusa kotin. Ba dem ko, udu ka dan tsakatsinte. Pota ke amba, ndorish pota ke amba, mezish pota ke am tekem. Motash kusi, ash kus ne ka motash kusa. Kub maikin, uchaikin pot kwaka. Motash kusa, udus ka dan tsakatsinte. Konte, e mezu ne eshkinte. Yegan ba yen. Kachinte sum kuba naikin ntus baqa nai nakn qwatsa. Bulla msum ntus nai qwatsa kaba qwappa kaba. Gerase yaba? Gaidi getin kai bitek yesat ntus. Yaatseyab Naayi arqu yabkis mangusa adut kite aknaba arqu yabkise. Saata botin attente ndiyafaba Naayi arqu yabkis mangusa asta niskaba nateno. Qehaba Naayi arqu yabkis manguska dante akurite gem kite. Manguka dante neta amrat bait kiska dante aknaba nakurabaka. Paitin quayash.